Simo, Simo. Hi, Big Box. Big Box, you Pakistan? New Pakistan. Yeah, yeah. I will Pakistan. معلوم، معلوم. معلوم Pakistan. Oh, wow. Oh my. Oh, let's go. One Leon, one Leon. Eoch kono reika. You Big Box, you Asia. Ap, ekipitsa, tipitipi. It's fake. Dude, why did you say that? Your reaction. You said, "Oh shit." Oh, oh. Oh my God. Box three. What about box three? Another one. Mete, mete. Pati si ramo poro. Box, box. Box two. Pare ver tare kise box two. Ore screen record maybe. Ore screen record maybe. You Pakistani, yes, Pakistani, معلوم، معلوم. معلوم، معلوم. Oh my God. How are you? Oh my God. How are you? Hey, is that the same trophy? What the fuck? أبو يا الله. Okay, dance, dance. That's the same trophy. Yo, that's the same trophy they're holding. Achok nuku. Neman. Ei chok, ei chok, ngeren chok. Never kurasi moi era torok choi. Hi, Big Box. Hey, ato tiwer pura. Rat, rat, keki chok kuf moro wewe. Ato, ato. Abuvet, ato ro awet, ato ro kake. بيك بيك، والله العظيم. Box six. والله الشعب السوري مرحبا.